Hai kawan-kawan, bertemu lagi di channel R9SK. Pada hari ini saya ada di kampung, kampung halaman saya di Kota Belud, Kampung Bungaliu. Sekarang ni kami di sini kabun, dekat rumah juga ni. Betingu durian yang mendiang mama saya tanam. Ni lah ni. Yang mendiang mama saya tanam dulu lagi. Apa itu? Jangan, nanti kau jatuh. Jatuh. Ini durian. Ini durian, macam durian kawin ni. Ada buah sudah. Rasa dia manis betul ini. Kami ada makan tadi, saya sampai sini dua biji saya makan, saya dengan anak saya lah. Satu yang kecil, satu yang besar. Manis betul, manis. Kalau rasa betul-betul ada pahit-pahit, pahit manis lah. Inilah dia punya pokok ini, kawan-kawan. Bapak pandai panjat kan? Pandai, tapi buat apa mau panjat? Sendiri jatuh bah ni. Jalan sana. Ini anak saya ni. Saya bawa di kampung, naik motor saja. Supaya bila sudah besar nanti, dia tahulah di sini nanti kampung. Nah, kan ada rambutan. Masak sudah. Ini rambutan masak sudah, kawan-kawan. Baik, kalau sini banyak buah-buahan, no? Ini rambutan masak sudah. Nah, ini durian yang ni, ini tembaga ni. Tembaga. Ini yang tebal ini, dia punya isi ni. Kecil lagi dia punya buah. Ada buah yang di duluan tapi sudah jatuh sudah. Tidak berapa lebat tapi buah. Kalau dulu ni lebat betul ini. Sampai satu dahan di sebelah sana tu, dulu dahan ini begini, begini, sampai sana. Sekali kena yang angin, musim hujan lagi, sayang betul loh. Patah dia punya dahan, terlampau keberatan tu buah. Besar-besar lagi dia punya buah. Lama sudah lah, lebih kurang tahun 2000 lah, macam tu, 2002. Lama sudah. Iya. Apa itu? Rambutan. Oh, mana? Mana? Yang ini? Oh, satu ini. Ni. Nah, ini. Nah, inilah. Nah, aku dapat sudah itu. Kawan-kawan. Ini pun banyak buah juga ni rambutan ni. Jangan nampak kan? Tidak nampak. Anu tu. Tidak boleh makan tu. Minggirso. Apa itu minggirso? Tu na tupai. Mana sa tupai? Tu lari. Mana, Bapak? Mana sudah? Mana sudah? Okey, beginilah keadaan di kampung. Di dekat rumah segini. Ini wani. Wani ni, ni durian lagi. Marilah, jalan sana. Nah, ini pula ni kawan-kawan, ini pokok mahkota dewa. Ini saya ambil di Tambunan, beli dulu. Saya bawa sini. Ini dia punya buah. Masak lagi. Ini ubat ini, kawan-kawan. Mahkota dewa. Ini pun tinggi sudah, kawan-kawan. Ini mangga. Kalau dulu ni yang saya masih di kampung lagi ni, bukan macam ni tinggi ni, ada rendah sikit, sekarang tinggi sudah. Pokok dia pun besar sudah. So, inilah keadaan di halaman rumah kami. Inilah rumah kami. Mari kita lihat. Jangan tandang tu. Ini tengok, jangan di sana. Oh, yang tadi saya di sana tu tadi. Macam hutan-hutan, kan. Yang tembaga ada di sana. Yang durian tu yang saya sebut tadi tu ada di sana. Cuma ambil tu rambutan. Bah, marilah itu dia ambil rambutan. Sama budak ni bawa ambil rambutan lagi ni. Ini budak. Satu saja itu yang tu, atas yang banyak bah, itu yang kau juluk, bukan yang satu nah. Nah, yang ran dari biji tu satu saja, itu biji. Padahal tu ni yang banyak. Mana, tengok dia. Di gambar. Oh. Bah. Ni. Kau jumpa ka, kau pungut tadi. Banyak sudah kan? Bye. Oh. Kayo ni nani lagi lo. Oh, bah, ikaw. Apa yan ikaw lang, oh. Kopi-kopi dulu sebelum balik. Tonong, sodopon, kumangada di taisanan. Di anak riko, tu kuno hiti walai tadi. Hari ni katai di Jordan di tiho datang anak ko. Oh, dia bema lo. Oh, dia ma. Menjaga. Ingo, dia bema di tino anak riko tu. Hara-hara, mesti kati sukang di amat ti. Tadi di lo sukang dia mah. Yang di sukang. Aku pi milo misiau diri. Dua hari di Jordan nam mintu do kalau moto. Di senang lo di leman bila jualan lo di lo. Dagangan dia mah. Sedap kah? Sedap. Sedap. Bah. Tapun kamu. Siapa suruh tidak ikut di sini? Nah, tu ni aki. Nah, durian. Ini mau jual ni yang ni, ni yang bagus, baru lagi. Tu ni yang mau bawa dah. Oh, dua tiga biji ni dapat bawa ni. Guna motor kan lagi. Tapun kamu. Ni sedap ni. Oh, katu-katu. Oh iya. Tinggal saya makan. Ni kawan-kawan, pisang susu. Masak sudah ni pisang susu ni. Boleh tabang sudah. Ini pulutan. Inilah sirih, sirih yang mamak saya tanam dulu lagi. Ini banyak, kalau dulu ni kan yang selalu dikena petik ni rimbun betul ini daun dia ni. Ini tu semua tu sirih juga di pokok-pokok ni. Kalau dalam macam 1 minggu macam tu, ibu bapa saya boleh dapat mau 60 ringgit lah harga ni sirih dia ni, menjual di tamu. Tapi sekarang bapa saya pun tidak dapat, anu, sudah jual, sebab tidak berapa sihat, mama saya pun tiada sudah. Jadi beginilah ni keadaan ni. Ini untuk kenangan. Ini bapak saya. Mak, tong hati ke, Mak? Ya, kami nama hati-hati ya, Mak. Oke, sekarang kami mau balik sudah di Tambunan. Ini mungkin kenangan dulu nanti bagi saya, ini bapak saya. Mama, mana PHK?